Kisu ngünewkülelaymi tati ngen ko, ngen lelfün primero. Piden el permiso. Eluen permiso. Küpan kutrankülelu, kutrankülen tati, eymi ta limpiayan, eymi ta liftutuan. Ko kuse, ko fücha. Eymi ta müleymi. Kintupaeyu. Pero kintupapen ta kümelkaletuam, pipingepualu cheka. Mapudungun. No, pues, famkontuempulay pu, tiene que. Witrakünuwi, tripawe antü. Tripawe antü wewün. No tarde. Hoy escucho la voz del agua en el estero y susurra como el viento. Su voz es de espera. Su canto, la lluvia que se llevan mis palabras para pronunciar la historia que en mis sueños florece. Allkükefiñ rañiantü üñüm ñi ülkantun mew, fey feypikeenew: Wiñowelay ñi pu che apopayael ñi metawe musayam. Wiñowelay ñi pu che küchapayael ñi kako chaywe mew. Küpawelay ñi pu che nentupayael ñi llellipun, ka mapu kütu puwalu. Rume kutrankülechi che pütokoy ta ko lamngen, füshkükey ta piwke, füshkükey ta piwke ko mew. Ko ta müley, fey may ta, fey tañi iyal ta eleleiñmu ta Chaw Dios. Ko, igual que antü pu lamngen. Antü pelon elueiñmu Chaw Dios, trekayawiyiñ, kom püle trekayawiyiñ tati, pelole. Ka medineleiñmu pun, medineleiñmu ñi umawtual, kansatual, ka eleleiñmu küyen, fey taiñ pelontuan tati. Eleleiñmu wangülen, wangülen. Küme tiempo mu, müna kümelkali wangülen tami pichekelu. Rume kümey taiñ mongen mew, taiñ mapuchengen faliltufiñ tüfachi ko, iñchiñ ta pütokokefiñ ka taiñ küchawkeiñ ka ko mew taiñ pütokoael, piwkeñngeaiñ taiñ piwke, feymew ta fali ta ko. Itrofill üñüm mu, kulliñ mew müley ta, feymu ta müley ta mongen. Ngenoküle ko, ngelayafuy mongen, ngelayafuiñ ta iñchiñ, ka ngelayafuy ta üñüm, ngelayafuy ta kulliñ. Feymu ta fali ta ko. Fachantü pichike nieiñ müten ko llemay, welu ka kuidatunieafiñ, rume anümkangey, feymew ta kuidakefiñ ko, tañi konam ta wiyakechen pun, ka müli ngen ko, müli newen, müli ta witrun ko ka fey, rume newenngeki, ka müli ta shañshañ ko. Fey ta shañshañ ko fey ta kuidakefi ta lemun, lemuntupafi tañi angkünoam tachi ko, müli ta itrofill anümka tachi shañshañ ko mu. Fey ta kuidangeki pu, vecinukiñ, fey ta ka müli ngen ko, kulme pingeki. Fey ta vecinuki piñ ta kulme ka fey ta ngillatukiñ tañi kümeleael tañi kake tañi küme vecinuam ka fey. Pichike witruki fill wingkul mew, fill pichike lemuntu mu tripakichi ko. Feymew ta puwki ta, doy tremtuki witrunko. Pichike willkoñko pingekefuy ta kuyfi. Allküpan ta willkoñko. Müley ta trawün ko, ka feymew trawüli, chew ta trawüli ta ko, feymew ta doy alüy, doy witruy ko pu, doy alüy. Feytichi witrunko ka femngechi afürpuy, chumngechi afi tachi anümka, feytichi make ka fey iyaelfel, folo ka femngechi iyaelfel, feytichi pewmu ka fey iyael, nüyu pingey, chupon pi ta pu wingka. Kom afi fanten mu, tüfa ta liftra liftralewetuy ta iñchiñ taiñ kefumuchi mawida mew wentetuley ta iñchiñ ñi ruka mofolkülekakefuy, pero iney kañpüle amuy. Femngechi ta afürpuale ta ko afürpuay, Chaw Ngünechen ta may pile, niewetulayaiñ ta witrunko no rume. Cuando no llueve mucho, van a trayenko, trayenko kontungekey. Mawnolu, pedingemekey ko mawam, kontungekey, ngillatuñmangemekey, yelngekey muday, yelngekey kako, ngillatuñmangemekey tati trayenko. Müley tati trayenko wülpelu mawün, elkapelu, ngenoy, mawnuyüm tati, küpayüm sequía, fey ta pedingemekey. Ese trayenko. ¿Y también salen algunas plantas especiales? También hay, pu. Alrededor de los trayenko. Ya pakura mu müley remedio, cosas así. Fill lawen müley. Famüechi ya pakura ngi tati trayenko. Pura piedra müley. Fey mu ta tripay tati ko wüfka ta. Kontungey, kua resultayalu mu kom apokey tati ko. Otro lado müley delantalu tati chacha. Paplengelay. Papu iñche taiñ lomngelay. Iñche wampo malliñ müley chew. Ta lom pakal müley feychi. Feychi nome iñchiñ wünetu amuiñ ngillatun. Entukoyngün tati. Entukoy tati pu che delantalu che. Entonces fey apoy tati pichi pozo wamngechi ngünungami. Apoy. Mawalu tati, tutelu. Tutenolu kay no, yelay ko. Igual que tüfa mu mari, ayudona, müley ta pantalelu. También kontungemekey, yekey kure bandera, todo, vestido chem müley che, pero ngapuy ko. Pedingemi tati ko. Mawam ta. Ese que está lo hace el señor. Fey tripay, fey yeafimi trawün ko mu pingey tati machi. Kompañen pingey kiñe pu domo kompañika. Trawün ko. Ese dachefe. Machi ye femkey. Fey yengey tati kutran müñetungepuy, tulngey lawen ka. Femkefuy tüfa mu kiñe machi mülekefuy ta descansando señora Rosa. Ta puwtuki ta witrunko mew, ka puwtuki ta lewfü mew, doy chem pichi ko, welu ta chew ta tripay ta lewfü, re pichinke witrunko mew trawün ko llemay, lewfü pingetuy, re trawün. Müleputuy ta lafken mew, puwtuy ta lafken mew. Fey ta lafken pingetuy. No han vuelto a decir siquiera. Solo ha sido el espejo de los árboles que van quedando, del sol, de la luna que le mira con ternura, pero no de los ojos, mojándose al amanecer. No me hagas llorar, te pide. No me hagas llorar. Mientras vas soñando en silencio con seguir viviendo más allá de las vertientes, de los ríos y del mar. Bueno, la nalca también se utiliza como medicina. También se utiliza para las nalcas tiernas como para hacer ensalada. Pero como bien dije, como medicina es para la cortadura de carne. La parte de abajo de la nalca se utiliza para la cortadura de carne. Y a la vez también la utiliza como pintura, para teñir en forma natural para la lana. Degustar una buena ensalada que lo hacían los viejitos, y también se siguen utilizando, muchas de las familias todavía lo utilizan como lechuga, el puerro le llaman algunos, limpia plata le dan otro nombre. En definitiva no sé cuál es el nombre, pero es una planta medicinal que sirve y lo utilizan mucho como para bajar la fiebre para los niños. Dewmakefuy ta korü tañi pu domo, fey ta miña kümey. Fewla re tallarín ta iyael dewmakey ta tañi domo, fey ta niey ta miña newen ta tüfa. Rupakey ta, rupakey ta chafo ta tüfa, miña kümey may fey. Niey ta lawen kawey. Iñche ñi üy Pedro Benavente Millanao pingen. Millanao Ancate pingey ta tüfachi lof. Iñchiñ ta tüfachi lafken, iñchiñ ta tüfachi kura, tüfachi luga, kollof, fill ta niey ta lafken. Iñche wentru ta wentru lafkenche ta iñche, fey mu ta ilotuken ta tüfachi ial. Fill ta elueno ngen lafken. Miña niey ta ial ta tüfachi lafken. Chaki kuyfi tañi che yem, ngillatukefuy ta inaltu lafken. Dew ngillatukefuy, katrükefuy ta kollof. Fewla ta kaley ta dungu, doy ta katrütukey ta kollof tañi pu che, welu chakuyfi ta waria Temuco amukefuy. Yekefuy luwa, yekefuy kollof, fill ta chafkintukefuy tañi pu che. Yemekefuy ta dengüll, yemekefuy ta kachilla, femngechi ta küdawkefuy tañi pu che yem. Fewla re camioneta müley, ngelay ta carreta, manchun kawey. Kaley ta dungu fewla. Iñchiñ ta tüfachi lafken, fey mu ta lafkenche wentru ta pingen ta fewla peñi.